Kɛ wut, tëë kɛ wut ɛmɛ, jɛn a gɔl luɔm. Jɛn a gɔl luɔm mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ alo, jɛn mi cɛ duɔɔr liŋ, kä kenɛ la̱r ram mi dee la̱rɛ, ca ni̱n. A wanɛ mɔ ci dho̱o̱l. Cɛ ciek ram mi dɔ̱ŋ, gar mi dɔ̱ŋ, cɛ ciek ram mi dɔ̱ŋ, cɛ wä nöŋ cieŋ. Kä kɛn ti kɛn kä rom kɛl, ti kɛn kä kɔrkɔr kɛl a cikɛ jur thi̱n, ram kɛ rom di thi̱n. Ɛn guɔmɛ ci gar mɔ cɛ ciek gar dɔ̱ŋ nöŋ alo bɛ bi tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ. Ɛn guɔmɛ ti gɔl luɔm ti cieŋ. Gar mɔ ci wi̱cdɛ ruëëc kä ɣöö gar mɛ gɔl luɔm ban ŋɛɛ jɛn ɛ wen, wun ɣöö ci wi̱cdɛ kulɛ ruëëc. A wanɛ mɔ mëë cikɛ wä duel kɛn ciek. Mëë ci gar mɔ wi̱cdɛ wä ca̱a̱t ɣöö gar mɔ gɔl luɔm. Ciek guic ala di̱i̱t lɔ̱ŋ kɛ ɣöö gar mɔ raar dueeny ɛn rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ gua̱a̱th thilɛ ram dueeny kɛ rɔɔdɛ ɛn thi̱n. Cu gar mɔ bi raar kä ɣöö ba gar mɔ bɛ jɛ ben tuɔm kä ɣöö cu lar ɣöö i̱ cä ciek gar mɔ cɛ kɛ ɣöö ŋäcɛ ŋäcɛ cɔw ciek ɛmɔnɔ. Ɛn guɔmɛ cɛ gar mɔ jiök man ma cɛ dueer man cɛ ciek gar mɔ ca nuɔ̱ŋ ma kɛn. Tɛ kä dɔ̱ŋ ŋi̱i̱c jɛ ma ɛn ji̱n cu lar ma ja̱ŋ yio̱w ti ki̱th tini. Bi kɔ lɛ duŋdu mi lätdi kɛ. Cu lar gar mɔ thilɛ rɛk ma ku ciek ku ciek ku thuŋ jiök nɔnɔ ciek ku thuŋ yot. Tɛn bɛ lar. Ɛn guɔmɛ ci piny wɛɛr. Mi piny wɛɛr la guɔ luɔm mɔnɛ la duɔɔr wiak. Kɛɛri jɛ ni nin ni nin ni nin. Bɛ jiɛn ni rɔɔdɛ ti mi ca ciek gar ma ca dhɔm puc. Kä ka larɛ bɛ jiɛn rɔɔdɛ. Bi lɛm ni duëlɛ. Yo do̱ŋ gar mi duel tɔk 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 tɔk. Ɛŋu ma? Cɔ ma gar ma mɛn yio̱k kɛp. Ɛŋu ma ciɛ la kam yɔ? Cɔ ma ciɛ bi nhök niɛn ma. Ɛn cɛn bi niɛn. Ala ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱r ca bi nhök niɛn mi ca ŋa̱c. Tɛ kɛp yio̱ku ba gar mɛ ba lar ɣöö ca ciɛ dhɔk. Nɛ ma ca guday mi jiɛɛk. Ci gar mɛ jiɛn cɛ wä do̱ŋ ni gar mɛ bap tɔk tɔk tɔk. Ɛ ji̱n ŋa? Ɛ ɛn ŋa? Ɛŋu? Ma ciek du ca dhɔm ma. Ɛŋa? Ciek du ca dhɔm ɛŋu ŋu ma? Ɛnɔ ka a ku bak. A ku bak yɔk run waŋ ban jɛ la thɛlɛ rɛ. Ŋuɔ run waŋ ci gar mɛ kum kɛp ca gar kum cɔl ya gar mɛ bi kɛp. Ba rɔy ku lat a wee duɔɔr ŋäc ji̱ di garɛ. Cɛ wee lar ni jɛ wut ɛmɛnɛ. Ma kä duɔɔr ŋäc ji̱ di cɛ wee ayɛ yɛn thuɔk dɛ gar mɛ no̱o̱ŋ ni ciek di raan ni kɛ cieŋ dɛɛr a bär a bä pak. Dee naŋ duëël. Ber ci thuɔk ci gar mɛ ga ji̱ kum ga mɛn riɛt ga ɛn cɛ ruany ti ŋuan cɛn a go̱o̱r ko ɛn cɛ duɔɔr lat kɛ buaadɛ la thuɔk. Ɛn cɛ riɛt ti ŋuan cɛn kɛ go̱o̱r ɛn kɛ thuɔk dɛ ciek gar mɛ ca dhɔm bia lar mɛ lar yɛn ɛn thilɛ mɛ bä cak thi̱n. Gɔm ca wee ca i̱ kum ci ɣɔp a dɛk. Ci ciek ran ci dhɔm kum ken kuɛn. Ci gar mɔ ga an bɛ lar kɛɛl ga yɛn ji̱ kumɛ ga. Ko ca thiec ɛŋu ɛŋu mɛ ku lar duɔɔrɔn mɛ kuth wec kɛ jɛ ko kun wec. Cɛ wä ga bɛ ku lar kɛɛl yɛn ji̱ kumɛ yɛn kɛn yɛn jiɛ mar yɛn kɛ gɔɔ. Cɛ wä ɛn ga duɔɔr mi ca liŋ ca nhɔk niɛn. A jɛn o ca liŋ cɛn bin cɛn kɛ cɛ pin niɛn. Duŋni ɣöö tɛ ku ca gar mɛ ya kum kɛ wä ba dɛk kɛ nɔŋ kɛ thaar rɔnä. Ca mɔ yan kɛɛl bɛ wä ba rɔ ba kɛ yuɔk piny. Alɔ jɛn cɛ wä ɛn a duɔɔr a thar kä nɛy. Alɔ kɔn cual ni ciɛ luɔm alɔ duɔɔr tuɔɔk ni jɔk ni thɔŋ mi. Alɔ ala di̱i̱lä an bia te mal.